Terro dhâddhi orèng larang? Terro dhâddhi orèng larang? Kaulâ carèta. Mangkèn sampèyan kèyaè acabis ka bhâjingan. Ta' mangkèn, Ka'? Sè bhâjingan kodhu cabisin, kèyaè ècabisi bhâjing. Bhender? Terjadi kepada ana nafsi. Aku pribadi. Binè kaulâ ècapo' panyakèt tumor sumsum tulang belakang. Èoperasi neng dokter, neng Rumah Sakit Angkatan Laut Surabaya. Sè èoperasi ka'dinto molaè dhâri ba'da salatil Jumu'ah, lastarè kol 9 malem, dhâri buruwân panyakèt. Sè kalowar, ngètèk kaulâ. Ngètèk. Ijâ' nè'-nèng sèttong. Dhâddhi, saman-dâman kadhâng. Pon, akhèr carèta. Ollè sabulân, pas dokter memvonis lagi. Ini bâdâ sè ta' sèpa', osa operasi polè. Aku, ancor tang diri'. Nah, èoperasi polè, èoperasi. Pas tapangghi dân kaulâ bân Ji Mansur nyaman. Dhâri Badung. Pamekasan Badung naghellâ'. Ghânèka mon atasbihan, yâ jhâ' rèng-orèngnga, cuek orèng ghânèka. Asepèdaan, kadhâng sepèda motoran, kadhâng ghi' dhâri jhâu la ngerem dhân. Jhâ' rèng jhât karèngkonan nè. Tasbihna sabâ' neng è adâ'na malolo. Bilâ anu, kawirid, kalongaghi, Ji Mansur. Pas ngoca' sè neng kaulâ. Ma' ngèt, ma' sossa ma' kè, anapa ma' kè? Wah. Tar-catar, Bu. Kuni bajing. Bajing. Bajing, yang bajing ambu. Bajing. Pao jâ' sènèng. Anapa, Kè? Binè kaulâ, Ji. Èoperasi yâ polè. Jhâ' ghi' buru marè èoperasi. Duh, ma' toro' dokter, ma' kè. Ta' kèra, ta'. Ji, jhâ' tèpè saktèm. Anèka, anèka sè adhâbu dokter spesialis bedah saraf nèka. Mon jhâ' ommat towa, yâ. Ta' kèra. La parcajâ ka Mansur. Artèna kaulâ panas atè, ma' kaè nas-panas, yâ. Sè nas-panas sè bajingan. Bajing ambu. Huh. Ruwet rècan kaulâ. Parpegghel kaulâ. Kèngènten kaulâ. Yâ amin, Ji. Amin. Ta' kèra. Cobâ, yâ, kaulâ. Mon pagghi' anu. Ghi. Kaulâ jhânjhiyân bân dokter, ollè 3 arè, ka'dinto jhâ' pon soro berangkat. Nyambi, pon, tas napa kabbhi sè persiapan untuk operasi, ampon. Wah, nyambi, pon. La mara bismillah, bân biya-biyayan. Dâpa' ka ruang, anu, ka ruang, pon praktek. Mana hasil MRI-nya? Ini, Dok. Dibuka. Endak, ini ndak usah. Kaulâ mènè takerjhât ka dokter, takerjhât ka Ji Mansur. Cermet kaulâ jân.